Аллагьу Таала айта: أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Бу аятлагъа къарагъыз сиз. Бу аятлардан сонг ким дагъы не затгъа, къыямат гюнге нечик инкар этип бола? Аллагьу Таала айта: «Инсан гьисап этеми, инсанны эсине гелеми, оьзюню бош-бошуна къоюп къояр, оьзюню жавап береген гюню болмас, дюньяда юрюген юрюшюне Аллагьны алдында жавап береген гюн болмас деп эсине гелеми?» ألم يك نطفة من مني يمنى. Бир агъагъан сув тюгюлмеди башы деп айта. Атаны аркъасындан ананы къурсагъына тюшген бир сув тюгюлмеди деп айта. ثم كان علقة فخلق فسوى. Сонг шо сув къатгъан къангъа айланды деп айта. Шондан Аллагьу Таала яратып, исбайы этип, санлар берип, бек исбайы кюйде шону яратды деп айта. Эргиши, къатынгиши этди деп айта. Шу затлагъа гючю чатагъан Аллагьу Тааланы оьлгенлени къайтарып тиргизме гючю чатмасмы деп айта. Гертиден де, къардашлар, бизин башыбыз бир сув эди, бир булгъанчыкъ сув эди. Шондан Аллагьу Таала шунча ажайып санлар булан, ананы къурсагъындан шуну яратма болгъан Аллагьу Таала, шунча ажайып исбайы этип, сонг биревлени улан этип, биревлени къыз этип тувдурма бажаргъан Аллагьу Таала къайтарып оьзю бир ёкъ ерден яратгъан, сюек де ёкъ, эт де ёкъ, къан да ёкъ ерден адамгъа эт де берип, сюек де берип, къан да берип, тамурлар да берип, яратма гючю чатгъан Аллагь, о чириген сюеклени къайтарма неге гючю чатмай Аллагьу Таала? Огъар не бар, огъар инанмай къойма? Аллагь бизин инанмайгъанлардан этмесин. Аллагь бизин иманыбызны артдырсын. Аллагьу Таала шунда этилген насигьатны биринчилей магъа, экинчилей сизге пайдалы этсин. Гьар заманда да Аллагьу Тааланы къудратларын, аламатларын эсге алып, оьлеген оьлюмюбюзню эсге алып, къабурубузну эсге алып, Аллагьны алдында къыямат гюн эретурагъаныбызны эсге алып, шолай къалгъан оьмюрюбюзню яшап, оьлегенде де шо оьзлени бетлери гюллени йимик ярыкъ малайиклер гелип алдыбызгъа, шо Азраил малайик де: أيتها النفس الطيبة اخرجي اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. «Гьей, арив болгъан жан, сен чыкъ Аллагьны гечмагъына да, Аллагьны разилигине», — деп, шолай да айтып, бизин жанларыбыз чыгъагъанлардан болма Аллагь насип этсин, къардашларым. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.